หนังสือกิจก๋านบทตี้ 6 ผู้ช่วยศิษยาภิบาลพวกแรก ในคราวนั้น เมื่อศิษย์ก่ำลังทวีนักขึ้น หมู่กรีกบ่นต่อว่าหมู่ฮีบรู เพราะในก๋านแจกทานตึงวันนั้น เขาเว้นบ่ได้แจกหื้อหมู่แม่ม่ายชาวกรีก ฝ่ายอัครสาวก ตึง 12 คน ก็ฮ้องบรรดาศิษย์หื้อมาหาเขา และกล่าวว่า ซึ่งเฮาจะละเลยพระวจนะของพระเจ้า มัวไปแจกอาหารก็บ่ควร จะอั้นปี้น้องทั้งหลาย ขอหื้อเลือกเจ็ดคน ในหมู่ต้านตี้มีจื้อเสียงดี ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสติปัญญา เฮาจะตั้งเขาไว้ดูแลก๋านงานนี้ ฝ่ายหมู่เฮาจะขะมักเขม้นอธิษฐาน แล้วก็สั่งสอนพระวจนะต่อไป คนทั้งหลายเห็นชอบกับกำนี้ ก็เลยเลือกสเตเฟน ผู้ประกอบด้วยความเจื้อและพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับฟีลิป โปรโครัส นิคาโน ทิโมน ปาราเมนัส และนิโคลาวจาวเมืองอันทิโอก ซึ่งเป๋นผู้เข้าจารีตฝ่ายศาสนายิว ตึงเจ็ดคนนี้ เขาหื้อมาอยู่ต่อหน้าหมู่อัครสาวก และเมื่อหมู่อัครสาวกได้อธิษฐานแล้ว ก็ได้วางมือบนเขา ก๋านประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้เจริญขึ้น และจ๋ำพวกศิษย์ก็ทวีขึ้นเป๋นจ๊าดนักในกรุงเยรูซาเล็ม และหมู่ปุโรหิตเป๋นจ๊าดนักก็ได้เจื้อฟังในความเจื้อนั้น สเตเฟนถูกกล่าวหาและเผชิญหน้ากับความต๋าย ฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยความเจื้อและฤทธิ์เดช ก็ได้กระทำก๋านมหัศจรรย์และก๋านอัศจรรย์ใหญ่ท่ามกลางประชาชน แต่มีบางคนมาจากธรรมศาลาตี้ฮ้องว่า ธรรมศาลาของหมู่ลิเบราติน มีตึงจาวไซรีน จาวอเล็กซานเดอร์ กับบางคนจากซิลิเซียและเอเชีย ได้ลุกขึ้นปากั๋นมาไล่เลียงกับสเตเฟน คนเหล่านั้นสู้สติปัญญาและน้ำใจ๋ของต้าน เมื่อต้านกล่าวแก่เขาบ่ได้ เขาเลยลอบแป๋งพยานเท็จว่า เฮาได้ยินคนนี้อู้หมิ่นประมาทต่อโมเสสและต่อพระเจ้า เขายุยงคนทั้งปวงและหมู่คนใหญ่กับหมู่ธรรมาจ๋ารย์ และเข้ามายับสเตเฟน และนำเอาไปยังสภา หื้อพยานเท็จมากล่าวว่า คนนี้อู้หมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์นี้และพระราชบัญญัติบ่หยุดเลย เพราะเฮาได้ยินเขาอู้ว่า พระเยซูชาวนาซาเรธนี้จะทำลายสถานที่นี้ และจะเปลี่ยนธรรมเนียมซึ่งโมเสสหื้อไว้กับเฮา หมู่สมาชิกสภาต่างเพ่งดูสเตเฟน หันหน้าของเปิ้นเหมือนหน้าทูตสวรรค์